Subsequent pressure ini mah mesti. Nelihin pen kado babe ane ini pun jelas ya, mah kiri itu. Ini nunggu list pen lo, nah, oke, sih, udah kayak apa? Kena oke, Pak Komit, kan ini. State dari ini mah. Nelihin pen, mane, semua dia song, ini tuh, sih. Kita masuk sini tuh. Karbi atum aphan isi awai kang ong kepile ke, that imprisonment lo sisi dur bagi dur ke. Sisi dur provision, sisi dur advantage lo kupi lo kupi lo na kapileko. Ini tuh kopi ini kita memang ini activity itu monso itu longle kan ong lang oke. Karbi Anglong list kipi ongpik ajo. Karbi Anglong list kipi ongpik ajo. Itu ong bang sudah mau 90 years list leko, 20 years, 30 Pini September. Ele ke ma to na le ma. Sa isi democratic la bangso la teng ke. La bangso implementation la bangso si sorkar ke pak kroi ma. Laso pun na kami itu kado kami ke cukup tiba ke laso to. Sini kai dan je. Pini dur gani asongjan kami di bupur. Jangan itu lo ke chetok. Pini ada cuci deh. Ha, elu pen nong an. Patai kita mau lo chetok ka. Planning di kita mau itu. Sorkar sini cuci. Lasi dak tinangan re hafazon lo isi na dak mau pencelok. Ni pilo na acara nangko. Nelitum putri machak chak ukrain ba. Pada kan di kita ke, continue siapa yang mau bermakan ini, ini baca kong ini. Langsung pakai gitu, duduk. Lasi nelitum nang itu kan kita nggak ada prinsipnya lo, ini program deh. Kan berbeda kita, kini kita apa sih, jadi dia ini, jadi tak begitu. Lasi pini la di sini kecil utang, pina man ke, man kecil song kaya song pi itu. Nang itu kami di cepat bom nani, nang ini cepat nani. Nang itu puthot, nang itu nang ini cepat produksi. Sorkar sudah kechetok. Hal lahai kado ke percuma dia pan. Ingkleng sirat pusi sorkar pachethek nangji. Je latum risim le pulo sita latum akachesong maki tong pela. Neli ke nangchak ba tadi. Neli nangpuji ipo, neli puji jakong itu tadi. Neli nangphan kita po, neli puji jakong itu tadi. Seta isi aja pinili bang kadang lo, dan isi kita yang mau kadang lo. Karbi akhei aphrang angkachesong, apurun purun angkachesong mo bom lo. Pasan kongsi kita cheng lo mo na. Si apurun tin lo bom angkachesong, angbong mo kita na. Samson Sing Ingti lapen alang India sangho atum nangkachesong Karbi Anglong ta salajong isi district nangpo pupe. Samson Sing Ingti le chekang nge sita Karbi Anglong district ke amang lo. Jadi isi kita kan dia ke apa itu sebenarnya kok. Vanglo vanglo pen 1986 Autonomous State Movement, ASDC, KSA, KNCA, ini nama ke CASCOM, Kachal Dikon, nanti sokong mau. Lasi ASDC, KSA, KNCA atum nangkachesong labangso, labang ke 1995 angkang MoU lo chito. Aphi tu vanglo vanglo pen, penang kan kre ni apa UPTL atum kami MoS sampai ke Allah. Non ini pun beki ikam MoS 1. Lapen thot, ningkan hini aphrang song rok atum, non itu katur lagi kita tuh MoS 2. Sorkar di sorkar. Chakro ya to. Nelitum aphan lahelo. Kopi apotsi apurun apurun ave ave. Sorkar chetokdet aphi ta kepachunponji aphan. Pini sorkar so atum akam aphan krang nelitum mene. Ahok klem klem pule kipu beda kali, klem lo pule kipu beda kali. Penang development akam klem lo, pakai sang pakai lam lo. Sa ilitum akam di hal political solution mo apa ke lo beda. Hala bangsi mo ka kisunai. Lasi ladak ni laman hati ni laman halo. Kachisong maki ko ne. Athe ilitum chisong pada krim kana isi lo da problem. Si kepachunji pada di chisong ke chisong ko di. Jadi butuh ide kama ko mai benar kali. Government lapen Karbi Anglong Council lapen songchok angbong nelitum monsam alamdon kachetok alamthe aphuthak alamsi nelitum jasemet pini ta nelitum katalon padoponlo. Jasemet pada alamthe abang lahenlo, kedamtang tumi lo, tarik kethom besi nelitum laso ajaimek nelitum kedengpon. Lapen tarik kethom ajaimek abang lahenlo nelitum songchok kachingrum kadokave bang 2000 bak keja bangphuphi pen chenglok lapen klem bangphuphi chingrumpetsi nelitum la kosonsi ilitum la songchok, state government, central government, Karbi Anglong Autonomous Council lapen song angbong kachetok alamdon aphuthak laso implementation ke keklempon unji ma lapen prapdin pen koson kepachunponji ma pu alamthesi nelitum tumi kedamtang tarik kethom dak Joysing Doloi Auditorium Hall along nelitum conference atum pano. Jasemet laso conference along nelitum kepadopon ke lahenlo. Je ke-ongdung alamthe ke klem bangphuphi atum pen tame nelitum aphan, keja bangphuphi atum aphan penang an alamthe keparju lason ta dolo, karju kepangsi ta dolo. Lasi kadokave kopi pusi lason nangkemandet ma. Lapen aporte men pi pusi implementation sedet ma. Lapen rehabilitation parts aphuthak pi pusi sorkar atum keklem mane pangkreve ma. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong songchok asong atum aphan ko-an ma ardi kipi nangji, ko-an ma kerappon nangji, pi pusi lapu-an angdeng kipi den ma pu alam nelitum dak asontin laso chetchet betbet krungsai alamthe aphuthak nelitum chingvaiponlo. Je ke-ongdung alamthe abang ke kevang kujilang apor ahut kosonsi nelitum keklemponji ma, strategy, kaida, amokha nelitum cheraiponlo. Je kevang kujilang apor ahutsi lahai asai mo abang ke nelitum ponpo pusi nelitum mathalo. Lasi pini abang ke jasemet abang ke lahenlo, ningkan hini kepleng Karbi Anglong, Karbi asong songchok, isi mantang ke oda song atum, government atum. Ningkan hini kepleng laso katalon labang ke lahenlo je, peace accord labang lahenlo je. Je, nelitum keklem kedam, a-osomar pen chenglok, keja bangphuphi atum chenglok, penang an klem bangphuphi atum aning ke-oi, aning kasiksak, kisuman abang ke koson apotsi, koson do-olo, ningke phaida do-olo. Ke-ongdung alamthe abang ke, jasemet abang ke, ratchari amuton, ba ratchari asai mo along tame, kathi hili sai kecharvo sai lahai alam tame dolo. Lasi chetchet betbet lahai alam nelitum asomar aphan, non la ning kachethe asong, non la men amai pulo, Karbi Cultural Society pulo, ba me muchot he muchot atum aphan, hangsi laso alamthe aphuthak. Wai dak, lar sap alamthe kachethang kachemum pen, ako, puthot ilitum ning chepaningding thu pen, koson ma laso, hala MoS kachetok along, a-clause, a-chapter, do-an, angton pen laso implementation kevan unji apharman si nelitum jasemet dak chepaningding pen, chonghongji aphansi nelitum chesikpo. Sitame jasemet abang ke rehabilitation alam abang ke nangma chinilo. Penang an alamthe abang ke sorkar punon ba council punon. Kadang kaduri dokoklo. Lapen nelitum ha sitame hanglo je political rehabilitation. Ratchari amo tame nelitum aphan avar sai nangpi nangji. Lapen laso avar sai nangpipon pen nelitum la songchok akorte keja bangphuphi atum pen, koson apotsi kachelang thek apharman. Jasemet la nelitum asomar atum aphan kopilo apotsi seki kipi abang ke, resim ke-ot pen, hili amu kepangpok. Lasi lahai, hili amu kepangpok phek atum, resim ke-ot phek atum aphan abang ke, puthot ako mo aning kungkeng pulote hoitu habit kedam supen hele chu othu pulote Karbi Anglong ansose monsam kepavang kepaman thui kali ansose mo suluk sodak dona pu laso kaphere ajoine si jasemet nelitum songchok ning siwet pen isi conference kam koson apuji ningkan hini kepleng peace accord laso katalon jaimek bibon lang lo nelitum. Neli pu bang lapulo je rehabilitation nelitum aphan, every person aphan, bangphutin aphan lakh 4 atangka sorkar ahin pen part inam bibon lo. Lapen kisuman kelongle dolang, hoitu 5% ahisap ason. Songchok pen phan pho pharman ason abangke kelongle dolang. Stamila ta prapdin kelongponji aphan process bomlo. Athema pipo si kelongle ma pulote, halaso kelongle alam thema kala henlo je. Kisuman ke address, kisuman bank, kisuman abangke la koson apuji ho. Verification kedam ahut ba chetongdunde klardak pen laso address verification kelongle ajoine pensi kisuman abangke 5% ahisap ason abangke kelongle dokok lang bon pusi nelitum mathadam. Lapen pusi neli mathadam. Je non Diphu up to via Dhansiri, Dimapur, kopilo airport connectivity. Laso kota me under process dolo. Prapdin pen laso kedengponji aphan tame sorkar atum kasisik dolo pusi pu. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council pen la DPR kaselam dolo. The first project kedeng aphan DPR kaselam dolo. Hala laso DPR along ateng kejong dam ateng kudam te dak ke 19,000 crores ose. Nam 19,000 crores ose laso Karbi Anglong development keklemponji aphan already la Govt of India lapen Govt of Assam atum kedengpon dotanglo lapen budget selam pontanglo lapen immediately laso apart implementation ji aphan tame kasisik dolo pusi arjulong. নাই, চৰকাৰে ধৰি লওক, বিশেষকৈ ইকনমিক পাৰ্ট, ইকনমিক পাৰ্টটো ৰূপায়ণ কৰি আছে। পলিটিকেল পাৰ্টত অলপ লেহেম গতিত চলি আছে। কাৰণটো হ'ল যে আমাৰ ছিক্স চিডুল অকল যে কাৰ্বি আংলঙত নহয়, অসমত নহয়, ছিক্স চিডুল মেঘালয়তো আছে, মিজোৰামতো আছে। গতিকে মই জনাত যিটো মানে হোম মিনিষ্ট্ৰীৰ বিষয়াসকলৰ লগত মই আলোচনা কৰোঁতে গম পাইছোঁ যে বিশেষকৈ মেঘালয়ত এটা সমস্যা থকাৰ কাৰণে 125th Sixth Schedule amendment যিটো হ'ব লাগে, এইটো হ'ব পৰা নাই। আৰু MoS 1, MoS 2 যিমান দফা আছে, যিমান ক্লজ আছে, এইবোৰ পলিটিকেল পাৰ্টত যদি A to Z যদি ৰূপায়ণ কৰিব লাগে, তেনেহ'লে 125th Sixth Schedule Amendment হ'বই লাগিব পাৰ্লিয়ামেণ্টত। গতিকে এই মেঘালয়ত এটা প্ৰব্লেম থকা, সমস্যা থকাৰ কাৰণে এইটো এতিয়ালৈকে মানে পাৰ্লিয়ামেণ্টত বিল আনিব পৰা নাই। আৰু মই প্ৰেছাৰ দি আছোঁ সাংসদ হিচাপে, কিয়নো মই নিজেও স্বাক্ষৰ কৰা এজন ব্যক্তি MoS 1ত। গতিকে মোৰোতো দায়িত্ব আছে আৰু এইটো কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ এইটো অধিকাৰ হয়। গতিকে এই অধিকাৰটো সোনকালে সাব্যস্ত কৰিব পালেতো মোৰ কাৰণে আৰু ইয়াতকৈ আৰু ভাল কথা থাকিব নোৱাৰে। গতিকে পৰাপক্ষত মই কৰি আছোঁ। আৰু আজি ইয়াত আহি গম পালোঁ যে Karbi Ex-Revolutionary United Forum তেওঁলোকে গঠন কৰিছে। গতিকে তেওঁলোকে যিটো দেখুৱাই যে এতিয়ালৈকে ইউনাইটেড হৈ আছে। আৰু প্ৰায় এনেকুৱা দেখিছোঁ যে কিছুমান এলেকাত, কিছুমান ৰাজ্যত এক্স মিলিটেণ্টসকলে একৰ্ড ছাইন কৰাৰ পিছত ডিফাং হয় আৰু তেওঁলোকে নিজৰ ইচ্ছামতে কৰে আৰু যিটো মানে anti-social activitiesত ইনভলভমেণ্ট এনেকুৱা থকা হয়। গতিকে আজি মই দেখিছোঁ তেওঁলোকে আকৌ একত্ৰিত হৈছে, শৃংখলাবদ্ধভাৱে তেওঁলোকে MoS 1, MoS 2 ৰূপায়ণৰ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে যি ধৰণে মানে পলিটিকেলি তেওঁলোকে ব্যৱস্থাবোৰ হাতত ল'ব লাগে, সেই ব্যৱস্থাবোৰ হাতত ল'বৰ কাৰণে আজি তেওঁলোকে এই এটা সংগঠন তেওঁলোকে গঠন কৰা হৈছে। গতিকে এইটো শুভ লক্ষণ বুলি মই কওঁ। লিখা আছে, যেতিয়া একৰ্ড, আমি যেতিয়া একৰ্ড কৰিছিলোঁ বা ঠিক তেনেকৈ 2001ত, তাত মানে except heinous crime, হেইনাছ ক্ৰাইমৰ বাহিৰে যিমান সৰু সুৰা কাজ আছে, এইটো মানে জেনেৰেল এমনেষ্টি দিয়া হ'ব। কিন্তু হেইনাছ ক্ৰাইমটো এইটো কোৰ্ট, মানে law of the landএ এইটো ডিচিশ্যন ল'ব। গতিকে ইয়াত আৰু চৰকাৰৰতো ল ওপৰত যাব নোৱাৰে, নহয় জানো? চৰকাৰৰ লগতে এইটো চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে, কিন্তু সেইকাৰণে তাত লিখা আছে যে ক্ৰাইম যিহেতু আইন শৃংখলা আৰু ল যিটো কানুন, যি চৰকাৰে কানুন বনাইছে, নহয় জানো, দেশ চলাবলৈ। গতিকে এই কানুন অন্তৰ্গত যদি কাৰোবাৰ কিবা, যদি হেইনাছ ক্ৰাইম, কি বুলি ক'ব অসমীয়াত, কিছুমান বাৰ্বাৰিক এক্টত ইনভলভমেণ্ট থকা যদি প্ৰমাণ আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে হয়তো কোৰ্টত তেওঁলোকে হাজিৰ কৰিব লাগিব বা তেওঁলোকৰ কেছ শেষ হোৱা নাই। আৰু মই ভাবোঁ, এনেধৰণৰ কেছটো নাই, হেইনাছ ক্ৰাইমত মানে ইনভলভ হোৱাটো। ইন'চেণ্ট ধৰি লওক, হেইনাছ ক্ৰাইম ক'লেতো জিন'চাইড নহয় জানো? জিন'চাইড যিসকলে কৰে, এইটো UPDS বা six militant organisation জিন'চাইডত লিপ্ত হোৱা নাই। গতিকে মই ভাবোঁ, যিবোৰ কেছ আছে, সময়ত মানে তেওঁলোকে এই কেছৰ পৰা তেওঁলোকে মুক্তি পাব। চৰকাৰৰ পৰা পাবলগীয়া সুবিধাবোৰ মানে কিমান দিনৰ ভিতৰত পোৱাৰ আশা আছে, ছাৰ? নাই, চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা বিশেষ যিটো এককালীন সাহায্য ব্যক্তিগতভাৱে, আৰু মই ইতিমধ্যে মোৰ ভাষণত ক'লোঁ যে UPDS সংগঠন বা KNLA বা PDCK বা UPLA বা KPLT, তেওঁলোকৰ নিজৰ স্বাৰ্থৰ লৈ পেলাইতো সংগ্ৰাম কৰা নাই। আৰু ঠিক তেনেকৈ MoS যেতিয়া চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে, এই স্বাক্ষৰ পত্ৰৰোতো প্ৰতিটো ক্লজত আপোনালোকে দেখিব যে কাৰোবাৰ হৰেণ সিং বে কাৰণে কিবা বিশেষভাৱে ইয়াত ব্যৱস্থা কৰিব লাগে বা পি দিলিৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, এনেধৰণে নাই। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে উৎসৰ্গিত এখন এইটো চুক্তি। গতিকে এইটো চুক্তি মানে যাতে সোনকালে ৰূপায়ণ হয়, সেইটো কাৰণে ময়ো কামনা কৰিছোঁ আৰু লগতে সাংসদ হিচাপে দিল্লীত কি কৰিবলগীয়া আছে ময়ো কৰিম আৰু কৰি আছোঁ। ধন্যবাদ। হয়তো সিদ্ধান্ত হ'ব আৰু কাৰ্বি ভূমিৰ বাবে ই এক পদক্ষেপ, ঐতিহাসিক পদক্ষেপ হ'ব অনাগত দিনত। আৰু আশা ৰাখিছোঁ যে আমি এই যি আমি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে আমাৰ এই দল সংগঠনসকলে, তেখেতসকলে ধৈৰ্য সহকাৰে এই ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ লগত সহযোগিতা স্থাপন কৰি তেখেতসকলৰ স্থিতি বজাই ৰাখি নিৰপেক্ষভাৱে আৰু শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখি যি আমাৰ আগন্তুক সময়ত যি পৰিৱেশ আহিবলগীয়া আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ উন্নতিৰ কাৰণে, অৰ্থনৈতিক দিশত হওক বা ছ'চিঅ' ইকনমিক হওক বা অন্যান্য দিশত যি উন্নতি আমাৰ হ'ব লাগে, সেই উন্নতি যাতে আৰু বেছি ভাল হয়, আমাৰ যিটো ছ'চিয়েল ইণ্ডেক্স যাতে ওপৰলৈ যায়, আমি যাতে গোটেই ৰাজ্যখনত যিমানবিলাক ইনইকুৱেলিটিজ আছে, সেইবিলাক যাতে ইকুৱেলিটিবিলাক সমতা স্থাপন কৰিব পাৰোঁ, সেই প্ৰচেষ্টা আমি সকলোৱে কৰিব লাগিব। আৰু এইটো কৰিবলৈ যাওঁতে কোনোবাই হয়তো কেতিয়াবা ছেক্ৰিফাইচো কৰিব লগা হ'ব পাৰে। গতিকে ধৈৰ্য সহকাৰে মই সকলোকে আহ্বান জনাম যে আমি এই যি চুক্তি সম্পন্ন হৈছে, চুক্তিৰ এই যিবিলাক দফা আছে, তাৰ এই দফাবিলাক বা তাৰ কণ্ডিশ্যনছবিলাক মানি চলি পেলাই আমি এই চুক্তিৰ সম্পূৰ্ণৰূপে সমাপন নোহোৱালৈকে আমি অপেক্ষা কৰাটো অতি বাঞ্ছনীয়। মই বিশেষ বেছি দীঘলীয়া নকওঁ। এই চুক্তি সম্পাদন হোৱাৰ পিছত মই ইয়াত যোগদান কৰা 10-11 মাহ হৈছে এতিয়া। এই সময়ছোৱাত মই উপলব্ধি কৰিছোঁ, এই যি ছটা সংগঠনে যি চুক্তিবদ্ধ হৈছে ইতিমধ্যে, তেখেতসকলৰ যি কাৰ্যকলাপ, যথেষ্ট তেখেতসকল মেইন ষ্ট্ৰীমত তেওঁলোকক আহিছে ইতিমধ্যে। তেওঁলোকৰ সকলো সদস্যই নিজা নিজা কামত ব্যস্ত হৈছে। তেওঁলোকে নিজাকৈ হয়তো কোনোবাই প্ৰচেষ্টা চলাইছে কিবা কাম কৰিবলৈ, নহ'লে চৰকাৰৰ লগত জড়িত হৈ আছে বিভিন্ন কাম কাজত। গতিকে এই প্ৰচেষ্টা যাতে তেনেকে বজাই ৰাখক, কোনো এক দুই ব্যক্তিয়ে কেতিয়াবা আমি দেখা পাওঁ যে